Moris iha mundu hanesan bainaka de'it, laiha ida mak moris permanente. Bainhira to'o ona tempu, Na'in bolu ona, ida-ne'e mak finál ba vida ema ida nian iha planeta ida-ne'e. Hanesan mós ho saudozu Domingos Gusmão, ho kódigu rezisténsia La Hamlaha, ne'ebé hakotu ona ninia peregrinasaun iha mundu ne'e, hodi husik hela sentimentu tristeza ba família boot ne'ebé nia hadomi, família husi uma-lisan Larisula, aldeia Larisula, suku Haikone, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau. Saudozu Domingos sofre moras komplikadu durante tinan barak nia laran. Maibé nia sente grave liu ne'e iha loron 28 fulan Jullu tinan 2025. Nune'e, família deside lori saudozu ba hala'o tratamentu iha Hospital Referál Baucau. Parte família ho médiku sira halo esforsu hotu, maibé la konsege. Ikus mai saudozu hakotu iis iha loron 30 fulan Jullu tinan ne'e, iha tuku 7 kalan liu minutu 45 oras Timor-Leste iha HoREX Baucau. Hafoin ne'e, família deside lori saudozu ba ninia knua moris-fatin, iha aldeia Larisula, suku Haikone, postu Baguia, Baucau, hodi halo tuir lisan no kultura ne'ebé iha. Maibé antes haloot iha nia fatin deskansa ikus nian, família sira hadeer ba saudozu nia isin-mate durante kalan haat nia laran. No iha loron 7 fulan Agostu tinan ne'e, família hamutuk ho saudozu nia belun di'ak sira, husi organizasaun rezisténsia hanesan Sagrado Coração, OPMT no seluk tan, lori mate-isin saudozu nian, ba haloot iha semitériu Jardim dos Heróis Mártires da Pátria, iha Metinaro, Dili, nu'udar fatin deskansa ikus nian. Saudozu mak ema ne'ebé envolve an mós iha luta ba libertasaun nasionál, husi tempu rezisténsia to'o Timor-Leste hetan independénsia. Ida-ne'e, daudaun ne'e nia halo tinan ualu. I prosesu de luta lubuk ida mak nia enfrenta, espesialmente ba rezisténsia, funu ba libertasaun nasionál. Prosesu ne'e naruk. Biodata hirak ne'ebé ohin lee sai, loos duni, ami nu'udar sasin-na'in ne'ebé sei moris hela, hakarak hato'o ba públiku katak asuwa'in sira hotu ninia sakrifísiu, ninia kompromisu polítiku, to'o ona alkansa ona objetivu de luta. I ha'u hakarak klarifika uitoan kona-ba istória saudozu ninian katak, hahú iha 1974, nia tama asosiasaun polítika, ASDT, Asosiasaun Sosiál Demokrata. Ne'ebé momentu ne'ebá, iha hanoin atu harii ideolojia polítika ida kona-ba ukun rasik an entre asosiasaun polítika haat sira seluk, hanesan AIT, Apodeti, Aditla, Trabalhista, UDT, i nia hili loos ba ASDT. Tanba nia iha espíritu nasionalizmu no patriotizmu, nia hili maka ideolojia ida ne'ebé hakarak ukun rasik an. Tan prosesu de luta ba oin, ikus mai evolusaun luta ida-ne'e, ASDT muda ba Fretilin, dia 11 de setembro 1974, iha nafatin zona Baguia. I momentu ne'ebá, bainhira kuandu fahe tiha naran zona ida ba zona seluk, husi zona Lafaek ba zona Vila São José. Nia nafatin nia kompromisu ida katak, komunga ona palavra de ordem katak, mate ka moris ukun rasik an. A vitória é certa na hora incerta. A morte é certa na hora incerta. A vitória é certa. Kestaun de tempu, hanesan saudozu Nicolau hatete. Nune'e, nia luta to'o baze de apoiu rahun. Bainhira kuandu foho ikus liu ne'ebé baze de apoiu iha Matebian, iha duni ninia knua duni, ninia moris-fatin duni, ninia raan tuur-fatin duni, iha ne'ebá maka foin baze de apoiu ne'ebé dura iha 3 anos de luta ne'e, iha ne'ebá maka foin rahun. Maibé la signifika katak nia mós hetan problema, katak, mezmu ke iha problema, maibé espíritu ida ukun-an sei marka hela nia redentór. Maka kontinuasaun nia halo faze de luta ida naran Bolsa da Resistência. I Bolsa da Resistência signifika katak ida ne'ebé tuir planu komandu luta nian tun mai vila, atu servisu iha vila, ida ne'ebé halai hela iha rezisténsia armada. Maibé nia kontinua nafatin, maibé ikus liu inimigu maiór ninia reasaun maka'as, nia hetan kapturasaun. Nune'e nia detein iha Baguia, zona Vila São José, ikus mai transfere nia mai fila fali iha Baucau, iha pousada, hotel Flamboyant, hanesan uluk. Iha ne'ebá nia hetan sakrifísiu barak. Kolega sira barak liu maka hetan torturasaun, violasaun, xoke elétriku, i kastigu oioin ne'ebé inimigu sira halo. Nia nein tampouku hanoin ida ne'ebé atu halo, hanoin ne'ebé dehan katak ses oituan ba ukun-an, lae, kontinua no sa. Ha'u 80. To'o 85, momentu ne'ebá ha'u mós iha ona. Nia harii organizasaun ne'e iha partidu polítiku Indonézia nia okos, naran PDI, Partidu Demokrátiku Indonézia nian. I nia sei responsavel ba Baucau nian. Iha ne'ebá nia farda ne'e hotu mean hotu, boi nia mós mean, farda mean hotu. Ida-ne'e maka aproveita nia atu hakbiit liután, haburas liután ideolojia ida ne'ebé hakarak ukun rasik an iha ne'ebá. Tanba nia Maske triste tanba lakon figura di'ak ida husi sira-nia leet, maibé sente kontente tanba Estadu nafatin konsidera no valoriza saudozu nia kontribuisaun iha prosesu luta ba independénsia. To'o ohin loron saudozu hakotu jornada moris iha mundu ne'e. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Carlos Bosco Guterres. Hanesan maun sira ohin hatene katak katuas Domingos Gusmão, alias Eli Hamlaha, la'ós la iha oan. Nia iha oan na'in-neen, maibé ita mós iha rona nia biografia katak ha'u-nia maun no ha'u-nia biin sira, sira mós mout hamutuk ho funu ida-ne'e, lakon mós ha'u-nia maun primeiru, sira mós mout. I depois hetan fali inan segundu, ida-ne'e mak la iha oan. Maibé hanesan ohin Pasakok hatete katak nu'udar oan husi ninia alin sira, ninia feton sira. Kontribuisaun Aman Domingos Gusmão ninian halo ami orgullu. Halo ami fiar an atu hamriik metin iha rai ne'ebé sira entrega sira-nia vida joven hotu, sira-nia vida to'o vida idade ne'ebé sira kontinua halo nafatin servisu ne'ebé hakarak rai ninia di'ak. Ne'ebé hanesan sira-nia oan, sira-nia jerasaun, ami orgullu ba ida-ne'e. Sin, klaru katak wainhira nia lakon husi ami-nia oin, lakon husi ami-nia leet, ami triste. Ne'e hanesan umanu ita triste tanba saida, tanba ita lakon ona mahon ida, lakon ona aman ida, lakon ona família ida ne'ebé ita sei presiza, ita sei hakarak atu konversa, ita sei hakarak atu hatene planu saida mak sira prepara hela ba ita. Maibé Maromak nia planu boot liu planu hotu-hotu. Ne'ebé hanesan oan no família, ami triste lakon. Hanesan oan, ita hotu, ami hotu iha esperansa boot ba ida-ne'e, tanba buat ida-ne'e depende lei ne'ebé ita deside hamutuk ona, ita-nia na'i-ulun sira deside hamutuk ona, ida ne'ebé mak bele fó dalan. Maibé ami-nia esperansa boot mak ne'e. Karik nia oan rasik husi nia raan ho espoza primeiru no segundu la iha. Maibé iha posibilidade karik ba ninia oan sira ne'e husi nia aman, ninia alin sira-nia ko'us. Ou ninia subriñu ne'ebé nia hakiak, maibé depois mate mós, maibé ninia oan iha, karik iha posibilidade, iha lei ida ne'ebé bele fó dalan ba ida-ne'e, ami hotu esperansa para nia bele hetan mós direitu ida-ne'e hanesan jerasaun husi saudozu Eli Hamlaha ninian. Saudozu ho naran kompletu Domingos Gusmão, ho naran kódigu La Hamlaha. Moris iha loron 1 fulan Janeiru tinan 1945. Iha knua Larisula, aldeia Larisula, suku Haikone, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau. Saudozu La Hamlaha nu'udar oan dahuluk husi maun-alin na'in-neen. Husi aman Tomás Oliveira, inan Blandina de Rosa, ne'ebé mate bian ona. Maun-alin na'in-neen ne'e kompostu husi Domingos Gusmão, saudozu rasik, Maria de Rosa, mate bian ona, Celestina de Rosa, Miguel Guterres Nahadasi, mate bian ona, Amaro de Oliveira Loriku, inklui Julião de Oliveira Uatumisa. Enkuantu saudozu nia kaben primeiru ne'ebé mate ona iha oan na'in-neen, maibé sira na'in-neen de'it mós mate hotu. Nune'e, saudozu kaben tan ho Carlota, maibé sira na'in-rua la iha oan. Maibé sira iha oan hakiak na'in-rua, maka Sisto Gusmão no Januário da Silva, no sira na'in-rua ne'e mós mate hotu ona. No durante sei moris, saudozu kumpre ona ninia devér, servisu, dedika nia an tomak fó kontribuisaun iha prosesu luta ba libertasaun nasionál, nu'udar istória ne'ebé nia husik hela ba iha jerasaun foun sira, liuliu ba ninia família, maun-alin sira. Saudozu Domingos, nu'udar nasionalista ida moris ho vitória, tenke mate ho istória, defende prinsípiu justu no métodu korretu, ho palavra orden mate ka moris ukun rasik an. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.